Tide 28 dei fu a neigi mun fu bakaa yali ya, 2024. A go a ini den pisi fu a 6 yuu mamanten, da u kisi fu yee taki wan gaan nowtu a pasa na a se fu a Vampire na Colombie baka, pe wi kisi fu yee taki wan man lasi libi. Wi Lutu Media meke ala en moiti taanga taanga fu kon miti den sama fu go yee go moo faawe san pasa a ini a mamanten fu a 6 yuu na ape. Kon go aliki den san den o taki. Fa i go baala, sama a yu fu a sama di lasi libi ya? So, mi a Arthur. Oke, Dinga. Ya, mi na bigi boi fu a papa. Oke, da ini a 6 yuu mamanten, da mi be de a siibi. So neti ini a bakadina, mi anga a man be e gi toli. Da now ini a mamanten ya da u o opo, da u o diil useefi, ala man o go ne en wooko. 2 yuu mi abi fu go a wooko, 7 yuu a man mu go a wooko. Da a opo san a man opo taki a man mu go a wooko. Oke, na direct den man paka a man ini. Ya, da. Ya, nownow san i e taigi u ya so, i si ala san pasa na a 6 yuu na ape, fa a sani pasa? Oke, mi á si. Ma san mi yee, da mi yee den sikowtu, a den sikowtu weki mi. Da di den sikowtu weki mi, da mi opo a fensee, da mi si wan fu den man, ma den man be de anga sani a den fesi. Da den man de anga sani a den fesi, da mi á si den man so bun. Da den man lon go a busi fosi mi kon doo. Omen man be de? Den be de dii man. Kon taki ala den dii man be de anga goni? Ya, mi á si den man so bun, ma kon taki ala den dii man. Ma nownow a so, a ini a nowtu di pasa, i sa taigi u moo faawe fu u sabi pikinso sama na a man di lasi libi ya so, efu a be abi uman, u sa taki a be abi pikin, bika i a wan fu den pikin fi en, a be abi taa pikin? Ya, a man be abi taa pikin, plus pikin kai en gaanpikin seefi be de ini a osu. Ma a ini san i e taigi u ya so, a ini a sani di pasa ya so, pe a sutu e sutu de, pikinengee be de a ini a osu pe den e sutu? Pikinengee be de a ini a osu. Bika wan fu den pikin fu mi san be mu kai mi onkel, da a pikin de a wan yali a abi, da a be de anga mi mma, a be de a mi mma tapu futu, na a pikin de si ala sani. Anga a mma kon miti a pasa den sutu. Mi pikin baala be de ini a osu, mi e siibi ini wan taa osu. Ma mi pikin baala be de ini a osu, ma di a man yee a sani, da a man e kon luku san pasa. Omen yali a pikin baala fi i abi? Kon taki wan 15 so, wan 16 so yali a man abi. Da di a man e kon, da den man sutu ne en tapu, na den man, da a man daai go ne en kamba baka, a man no kon doo. Da di mi kon, mi opo a fensee, mi si wan fu den man, ma a man be de anga maskot ne en fesi. Da di mi si a man, efu mi seefi be abi gon mi be o sutu a man o. Ma di mi ná abi gon, daarom mi no sutu a man, ma mi be o sutu a man. Ma esde nog, mi anga a man be, mi e taigi a man, a man taki a wan doo negentachtig yali enke en ppa. Ne mi e taigi a man taki no, a wan bariki yali san mi e skat. Da te i doo a bariki yali, da u kan taki taa fasi. Na tide na mamanten ya da den man kon sutu a man kii. Ma a ini san i e taigi u ya so, bika u fusutan taki na fufuuman kon, san den fende teke seefi? So, den teke wan keti fu mi mma, mi stiefmoeder, a keti fu mi ppa, a wan di be de wan banku gram, da den man go anga en. Den man teke a boksu fu en, ma den man saka en poti baka. Den man no go anga a boksu. Boksu di e pee poku? Eeye, a boksu di e pee poku, wan JBL. Da den man teke en, da den man saka en poti baka. A dati nomo. Kon taki a den sani de namo, no wan taa sani den á fende teke? No, den man no teke taa sani. Oke, mi baala, gaantangi fi i. Sama a yu fu a baala di lasi libi ya so, en san na a bosikopu di i wani paati anga a foluku? Oke. Oh, mi nen na Moni Masi, kon taki mi na pikin baala fu a man. Di a sani pasa, mi seefi mi á be de ya, ma wel den beli, ne mi kon. Ne mi seefi kon si so taki a so wan sani pasa tu. So wan sani pasa, taki a man dede, den man kii a man. Ma a dede san den kii a man de, a den rover, a no taki den go rover a man ne en osu, taki den go teke wan taa sani. Fu a keti fu a man, anga di fu en frow, fu dati ede den man rover a man. Da wan sani mi abi fu piki den man fu Soolan, efu u holi en so doo, no, 2026, no? 2025. 2025. Da te 2028 doo, da a o de useefi e kii useefi ganda kownu. Want nownow ya den pikin seefi, den ná e let op moo. Kon taki alamala, efu fu luku a den sikowtu, den sikowtu ná o yeepi u, want baakaman e kii baakaman. Useefi musu meke moiti anga useefi. Ma efu a ná so, want so neti mi go a den sikowtu ape, mi taigi den sikowtu taki a sécurité fu den man á sai. A no bun seefi seefi. A man taki den meke moiti, ma den ná a koni fi en. Oke, mi baala, gaantangi.